Uma-kain 49 hetan estragu no ema na'in haat lakon vida, hafoin akontesimentu dezastre naturais iha semana kotuk. Xefe Gabinete Relasaun Esterna, Komunikasaun Autoridade de Protesaun Sivíl, Cesário da Silva Marques, relata iha semana ida de'it, husi loron 16 to'o loron 22 fulan Janeiru ne'e, tuir dadus ne'ebé mai husi munisípiu 13, inklui RAEOA, iha Sentru Nasionál Operasaun APC, akontese tipu dezastre hanesan anin boot sobu uma, ahi han uma no rai halai. 16 to'o loron 12 fulan Janeiru, fim Abril to'o loron 14. Dadus husi munisípiu 13, inklui RAEOA, mai iha Sentru Nasionál Operasaun Protesaun Sivíl, Autoridade Protesaun Sivíl, durante semana ida, ne'e iha territóriu nasionál Timor-Leste, normál akontese tipu dezastre barak, semakin Autoridade Protesaun Sivíl rejista uma-kain, xefe da família 49 mak hetan estragus, vítima na'in-tolu maka lakon nia vida. Liuliu iha munisípiu sira hanesan tuirmai ne'e, ema ne'ebé maka, ema na'in haat maka lakon nia vida. Na'in ida husi munisípiu Viqueque, na'in-tolu husi munisípiu Liquiçá. Estragus uma husi dezastre hamutuk 49. Durante semana ida, anin estragus uma ho kuantidade boot, hamutuk 36. Ahi han uma hamutuk haat, ualu, deskulpa, ualu, rai halai lima, lakon vida na'in haat. Akontese dezastre iha munisípiu oras ne'e daudaun, provizóriu ne'ebé mak ami rejista, munisípiu ualu ne'ebé mak ami rejista, mak hanesan munisípiu Aileu, anin sobu uma rua, Baucau anin sobu uma lima, ahi han uma tolu, Bobonaro, anin sobu uma ida, ahi han uma rua, rai halai estragus uma tolu, munisípiu Covalima, anin sobu uma sia, ahi han uma tolu, Ermera, anin sobu uma sia, rai halai estragus uma rua. Munisípiu Liquiçá, anin sobu uma tolu, vítima lakon vida ema na'in tolu, RAEOA, anin sobu uma ida, munisípiu Viqueque, anin sobu uma tolu, vítima lakon ema na'in ida, lakon vida ema na'in ida. Komandu Autoridade Protesaun Sivíl munisípiu, ho parseiru relevante sira, presta ona asisténsia emerjénsia ba família afetadu sira hanesan ai-han no la'ós ai-han. Komandu Operasaun Autoridade Protesaun Sivíl munisípiu sira sei kontinua halo hela levantamentu detalle kona-ba sasán ne'ebé maka estragus no lakon ka estragus ne'ebé maka oras ne'e daudaun. Enkuantu APC rejistu iha uma-kain 49 hetan estragu, no ema na'in haat mak lakon vida, ida husi munisípiu Viqueque, no na'in-tolu seluk husi munisípiu Liquiçá. Kona-ba na'in haat ne'ebé lakon vida ne'e, ida husi munisípiu Viqueque ne'e, rai-lakan mak fera, enkuantu na'in-tolu seluk husi munisípiu Liquiçá ne'e, tanba konsumu ikan lanu. Daudaun ne'e Komandu APC munisípiu, ho parseiru relevante fornese asisténsia emerjénsia ba família afetadu sira, hanesan ai-han no la'ós ai-han, no Komandu Operasionál Autoridade Protesaun Sivíl munisípiu sira sei kontinua halo levantamentu detalle kona-ba sasán ne'ebé estragu no lakon. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.